Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv diuh loz-hnoi gouv. Mv diuh gouv naaiv se gorngv taux Sai Ong zoux daic mingh nor seix ninh nyei auv nyei hnyouv. Mienh gorngv se loz-hnoi naaic maaih dauh Sai Ong guai haic nyei oc. Ninh nyei sai-gorx yaac nor camv daaih maaih ziex ziepc dauh sai-gorx. Maaih hnoi naaic ninh mingh deic-bung gan mienh zoux sai, mingh maengx taux naaic ndaamv-jauv yaac buangh zuqc bang mienh gaeng jienv janx-daic mingh biopv. Mingh duqv i buo hnoi zoux baac sai wuov, ninh yaac daaux nzuonx taux naaic, daaih taux norm dorngx naaic, buatc norm zouv naaic ndaangc wuov ninh mbuo biopv jienv naaic yaac siang nyei hnangv. Buatc ninh nyei auv yaac gueic jienv naaic zouv ndaangc, zorqv norm biaapc daaih yiem naaic buonc buonc wuov. Dauh Sai Ong naaic ninh mingh taux faatv nyei ninh naaic, naaic ganh dauh mienh sieqv mienh weic haaix nyungc aeqv, naaic zouv se yaac jang biopv jienv siang nyei hnangv. Yaac mv nor deix gueic jienv naaic longc biaapc nor deix buonc, zoux haaix nyungc fai se nor. Dauh mienh sieqv mienh naaic ninh daaih mv ngorc nqorngv, ninh daaih ndoqv jienv naaic dau. Ninh gorngv mbuox gorngv se, Ov, naaiv yietc gau wuov nyei mienh jaax mienh ninh mv gaengh daic wuov. Ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv se, Heuc yie zuov ninh daic mingh norm ziangh hoc wuov yie oix longc nqox nor mv baac aeqv, zuov ninh nyei zouv nqaai mingh maanc daaih longc nor. Ih zanc naaiv nyei mienh jaax mienh ninh yaac daic nyei mv baac aeqv, yie haiz zuov mv duqv ninh nyei zouv nqaai, yie yaac oix longc nqox aqv. Yie cingx daaih daaih naaiv yiem naaiv buonc, buonc taux ninh nyei zouv nqaai mingh, yie yaac se duqv longc nqox aqv nor. Yie m'dauh Sai Ong naaic, ninh haiz m'dauh auv hnangv naaic gorngv liuz, ninh hnamv daaih, yietc binc hnamv jienv gan jauv nzuonx. Yietc binc nzuonx, yietc binc hnamv, ninh hnamv daaih yie naaiv nyungc, ninh yaac mv hiuv duqv ninh nyei auv wuov. Mv beiv duqv se yaac hnangv dauh ih zanc dauh auv hnangv. Ninh oix seix gaax. Ninh nyei auv naaic se lunx ninh camv nyei, lunx ninh ziex ziepc lengh hnyangx hoc. Ninh oix seix gaax ninh nyei auv nyei hnyouv mangc gaax, hnamv ninh mv hnamv nor. Ninh nzuonx taux biauv se ninh nyei auv zouv zuoqc lai hnaangx daaih mbenc jienv dieh naaic, heuc ninh nyanc hnaangx aqv nor. Ninh yaac faaux dieh mingh nyanc hnaangx. Ninh manc-manc nyei nyanc biouv hnaangx, nyanc baac biouv hnaangx ndaangc, ninh yaac faaux coux mingh bueix jienv. Dauh Sai Ong naaic ninh se maaih fatv henv nyei. Ninh zuqc hnamv daaih ninh zuqc longc fatv zoux ninh daic mingh, seix ninh nyei auv nyei hnyouv. Ziangh-ziangh se ninh mv daic lorqc, mv baac ninh zoux fatv ninh daic mingh nor, mienh mangc, mienh mangc daaih ninh m'daaih hnangv daic nyei nor. Ninh nyei auv naaic se zoux gau nyanc biouv hnaangx lungh muonz fioux, zoux gau ndau wuov nyei lungh muonz gong baac aeqv, ndaamv muonz naaic ninh mingh bueix njormh. Faaux coux mingh huo haiz ninh nyei nqox mv haih tauv qiex nyei, buoz-zaux ngaengv nzengc nyei. Yie ninh se hiuv duqv ninh nyei nqox daic nyei nor. Heuc mienh daaih naaic se heuc mienh muoz yaac daaih nor camv, heuc wuov buoqv sai-gorx yaac daaih nor camv daaih naaic, mangc daaih naaic goux, tengx jienv mbenc sai, gan dauh ong zoux sai nor. Zoux gau se yietc muonz njang mienh yaac daaih naaic mangc camv nyei. Ga'hnangv hnoi naaiv la'buo yietc kaaix mienh tengx jienv zoux ndiangx, zoux benv daaih zorqv m'dauh ong dapv jienv. Ov, naaic taux da'nyeic muonz naaic se m'buoqv mienh naaic, laangz zangc mienh haaix dauh la'buo yaac mingh mangc liuz la'buo yaac ih kaaix nzuonx nzengc nyei. Maaih m'dauh auv ganh yiem jienv naaic, gueic jienv naaic ndau wuov nyei m'dauh ong nyei benv naaic ga'hlen naaic. M'dauh ong naaic ninh maaih dauh sai-gorx yiem go nyei. Ninh youc daaih mv hingh, nqa'haav muonz naaic mienh nzuonx nzengc aqv. Ninh cingx daaih taux daaih, youc mv duqv mv dauh sai-ong nyei hmien mangc. Naaiv hitv naaic se ninh youc aengx gueic jienv naaic, benv ga'hlen naaic nyiemv aqv. Korv-lienh dauh sai diex haic nor, naaic nyiemv nyiemv gau aqv youc. O, se naaiv hitv naaic daaih maaih dauh ong nyei auv caux dauh ong nyei sai-gorx naaic i dauh ganh yiem naaic hnangv. Dauh ong nyei auv naaic ninh hnamv daaih se yie ninh nyei nqox youc daic nyei, guangc jienv ninh mingh hnangv. Ninh ganh mv bei duqv hnangv nor deix yiem duqv seix zaangc, hnangv haaix nor deix ziangh duqv jiex huaax nyutc aqv nor. Hiuv hnangv naaic hnamv, youc aengx guinh nzuonx daaih mangc dauh ong nyei sai-gorx gueic jienv naaic, yie buatc naaic se houh saeng dorn hnangv, ziangh daaih hov hlaang nyei, youc ndongc haaix nyei lunx, ndongc haaix nyei nzueic. Dauh ong nyei auv naaic ninh haiz hnamv dauh ong nyei sai-gorx naaic aqv. Ninh mangc mangc wuov dauh nyei hmien, dauh ong nyei sai-gorx youc aengx guinh daaih mangc mangc dauh auv nyei hmien. Meih mangc yie, yie mangc meih, zoux gau m'zing buangh jaax. Zuqc se meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih oix yie, yie oix meih loh. Zoux gau mv dauh auv ninh gorngv, aav, naaiv gengh se haiz mv dauh ong ninh guangc jienv yie mingh, yie youc lunx nyei hnangv naaiv. Haiz se nzauh haic. Heuc meih mv nqemh maiv longc yie maah, ninh gorngv mbuox m'dauh dorn. Dauh dorn naaic ninh youc daaih oix m'dauh auv loh. Se ninh mbuo i dauh yie naaic gorngv meih, ninh mbuo nyei daaih gorngv meih oix yie, oix meih laengz jienv longc se youc longc aqv, longc duqv nyei, zuov ninh mbuo zoux baac se ninh mbuo daaih longc jaax nor. Gorngv baac mv lauh camv, mv dauh dorn nyei m'nqorngv mun nuv. Dauh dorn nyei m'nqorngv mun dauh oix mbaaix aqv, ngaih mv duqv. Qam jienv ninh nyei m'nqorngv ngauv ngauh nyei heuc. Dauh auv naaic gaax caux haaix nyungc nor, dauh dorn gorngv ninh nyei m'nqorngv gengh mun haic, ngaih mv duqv. Mv zuqc siangx naaiv se oix zuqc kuaai mv dauh ong nyei benv daaih mborqv mv dauh ong nyei m'nqorngv bun huv mingh wuov, bun ninh mangc liuz nyutc ninh nyei m'nqorngv cingx daaih haih longx nor. Dauh auv haiz hnangv naaic aeqv, ninh se zorqv bouv daaih. Ninh hnamv ziangx ninh kuaai benv daaih se yietc bouv mborqv mv dauh ong nyei m'nqorngv huv mingh aqv. Ninh nyei m'dauh dorn, jiex zeih dorn naaic se m'daaih m'nqorngv longx aqv nor. Dauh auv daaih zorqv bouv nanv jienv, yietc kuaai mv dauh ong nyei benv nqoi aqv. Dauh ong souv jiez sin daaih zuotc haav haaix nyei jatv. O, haeqv zuotc ninh nyei auv se m'daaih liemh zeih beic qiex daic nyei. Maaih dauh dorn naaiv m'daaih baeng zaqc hungx jienv diuv gaengh ga'lau naaic, m'daaih baeng zaqc jauv tiux biaux jienv nzuonx nyei loh. Dauh ong aeqv, mv zuqc siangx aeqv, ninh cingx daaih hiuv duqv ninh nyei auv nyei hnyouv. Ninh horpc jangv daic mingh hnangv, ninh nyei auv aeqv, gouv loh oix longc nqox aqv. Ninh cingx daaih mv korv-fiqv ninh m'dauh auv. Ninh horpc haiz hnyouv kuh yiem hnangv. Ninh mingh lorz mienh daaih gan zoux sai, mbenc sai, tengx ninh nyei auv zoux sai. Sai mienh ndau mbiouv mbiouh nyei zoux sai, gan ninh nyei auv zoux sai. Ninh aeqv, zueiz jienv ndau jatv, zueiz jienv ndau baaux nzung, nquenh youh a'heiv. Mienh naaic gaax ninh weic haaix nyungc aeqv, ninh gorngv se naaic, aav, mienh naaiv se mangc mv buatc hnyouv. Mv maaih haaix nyungc se korv-fiqv lorqc, hiuv duqv mienh nyei hnyouv hnangv naaic, m'daaih duqv nyei. Ninh cingx daaih gorngv, naaic nyungc auv naaic se maaih fai se mv maaih naaic, zuqc yaac m'daaih mv hnangv haaix nor. Ninh daaih mv nzauh yietc deix nyei, ndongc haaix nyei njien-youh, a'kuv jatv ndau. Diuh gouv naaic se gorngv nzengc mbuo naaic oc. Yie aengx gorngv taux da'nyeic diuh naaiv. Mv diuh naaiv se gorngv taux heih siqv haih tiux uv nyei gouv nyei. Loz-hnoi naaic maaih i sieqv maac, ninh nyei sieqv se duqv se 8 hnyangx hnangv. Ninh nyei maa jauv jienv ninh nyei sieqv naaic, la'buo i sieqv maac ganh yiem. La'buo yiem jienv se njien-youh baengh orn nyei lorqc. Daaih baengh baengh jiex duqv nyei, yaac mv norm jopc kouv, yaac mv maaih duqv norm yaac buov zoih. Baengh baengh nyei jiex njien-youh nyei, yaac i sieqv maac naaic la'buo hnamv jaax nyei. Meih goux yie, yie goux meih ndongc haaix nyei longx. Zoux gau naaic se maaih norm ziangh hoc ninh nyei maa naaic yaac buov norm baengc daaih, ndongc haaix zorc yaac zorc mv longx. Maaih hnoi mv dauh sieqv naaiv ninh mingh wuov ndiev hei, maaiz ndie nzuonx daaih bun ninh nyei aa maa hopv nor. Nzuonx taux ndaamv-jauv, ninh buatc maaih laengc heih se nza'siqv wuov ndongc haaix nyei nzueic, ndortv ndau jauv-hlen mingh zaangh jienv mbuoqc nyei. Ninh nzaaux dorh jienv nzuonx daaih gorngv mbuox ninh nyei aa maa, ninh nzaaux duqv laengc heih siqv nzueic haic nyei nor. Ninh nyei aa maa gorngv, Ih, naaic mienh gauh ndortv hnangv. Sieqv aac, meih mv dungx longc mienh nyei oc. Naaic mienh gauh ndortv, meih ganh dorh mingh an jienv wuov loz-dorngx nor. Dauh sieqv naaic gorngv, Aav, naaiv mienh gauh ndortv nor se mienh lorz mv buatc nyei. Mienh mv longc lorqc naaiv. Yie longc yietc duqv nyei, aa maa aac nor. Ninh aa maa gorngv, Sieqv aac, mv laengc heih naaiv meih cin-maanc mv dungx daapc oc nor. Gorngv liuz, mv dauh sieqv ninh cingx daaih dorh laengc heih mingh an longx wuov huaav ninh nyei faang mingh. Ninh mv daapc jiex mv laengc heih naaiv. Ninh daaih nor deix goux ninh nyei maa, goux gau se i sieqv maac cuotv naaic gaengh kuv lauh daaih, zueiz naaic gaengh kuv lauh nziaauc lungh muonz zanc hnangv. Ninh ngorngx faaux gu'nguaaic lungh mingh, ninh mangc gu'nguaaic wuov deix hlaax wuov, ninh naaic gaax ninh nyei aa maa, gu'nguaaic naaic se, gu'nguaaic lungh naaic se zoux haaix naaiv maaih jienv douz fai se haaix naaiv hnangv nor. Ov, ninh naaic m'deix hleix. Ninh nyei maa cingx daaih gorngv naaic, Hleix aqv, sieqv aac, naaic gu'nguaaic lungh nyei hleix aqv. Naaiv mbuo yietc laanh mienh naaiv mbuo lauh deix mbuo daic mingh, mbuo yaac daaih aengx benx yietc norm hleix yiem jienv gu'nguaaic lungh hnangv naaic njang nor. Dauh sieqv naaic se ninh haaix nyungc ninh yaac mv hiuv nor, ninh yaac m'daaih naaic nzoih ninh nyei maa liuz aqv. Ninh buatc haaix nyungc ninh naaic haaix nyungc. Oix naaic taux ninh nyei maa gorngv mbuox ninh hiuv duqv, ninh cingx daaih mv naaic mingh. Nor deix hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, zoux gau ninh nyei maa nyei baengc aeqv, yaac hnoi hiev deix, yaac hnoi hiev deix zorc mv duqv longx. Zoux gau maaih hnoi ninh mingh wuov ndiev hei nzuonx taux biauv daaih, mangc wuov ndau coux naaic mv buatc ninh nyei maa nyei. Ninh tiux jiex ndau lorz, tiux jiex ndau lorz, lorz mv buatc. Ninh se daaih hiuv duqv yie naaic ninh nyei aa maa benx hleix faaux gu'nguaaic lungh nyei aqv nor. Ninh naaic ninh nyei baeqv mbuo, ninh nyei youh diex mbuo cingx daaih hiuv duqv zeiz nyei ninh nyei maa naaic daic nyei aqv. Laaix mbuo cingx daaih zorqv mingh dapv jienv benv, lorz mienh daaih gan zoux sai. Zoux sai hnoi naaic mv dauh sieqv naaiv ninh yaac zorqv ninh m'laengc heih siqv daaih daapc jienv, mingh naaic janx-daic yinh. Ov, naaic se mingh taux naaic m'laengc heih naaic gengh se nzueic cung nyei aqv. Nza'siqv njiemv njiemv wuov nzueic gau. Mienh naaic cingx daaih yiem naaic daaih haaix dauh yaac m'daaih mangc nzoih nzengc nyei aqv. Mangc zuqc yaac mv haih dingh nyei, buatc m'laengc heih naaic nzueic haic nor. Mv baac aeqv, gan jienv laaix mbuo nyei leiz naaic se mingh janx-daic yinh naaic cin-maanc mv dungx daapc heih siqv, mv dungx zuqv lui-houx siqv. Mbuo zuqv naaic lui-houx jieqv fai se naaic daapc heih jieqv hnangv nor, mv dauh sieqv ninh yaac mv muangx leiz, ninh yaac daapc jienv laengc heih siqv mingh. Haaix dauh yaac mangc, haaix dauh yaac mangc, haaix dauh yaac m'daaih nor deix gorngv ninh. Zoux gau naaic norm ziangh hoc naaic haiz maaih dauh gux gox aqv, ninh yaac mv maaih gu'nguaaz, mv maaih fu'jueiv, ninh ganh nduqc mienh hnangv. Ninh haiz mienh gorngv se m'dauh sieqv naaic ninh nyei maa daic nyei aqv, mv zuqc siangx naaiv, mv dauh sieqv ganh yiem hnangv. Dauh gux naaic ninh cingx daaih daaih taux naaic daaih lorz buatc mv dauh sieqv. Heuc mv dauh sieqv mingh gan ninh yiem. Ninh laengz jienv se goux longx mv dauh sieqv, njang hnoi njaaux mv dauh sieqv guai nyei, hlo daaih yaac haih zoux nyanc zoux hopv, zoux duqv benx seix zaangc benx mienh, mv zuqc nzauh camv nor. Gorngv hnangv naaic mv dauh sieqv yaac gan jienv mv dorngx gux mingh yiem. Mingh taux mv dorngx gux nyei biauv naaiv se mv dauh sieqv naaiv ninh yaac daapc jienv ninh laengc heih siqv naaic mingh. Mingh taux naaic yiem ga'lauh deix aqv, mv dorngx gux gorngv, Sieqv aac, meih laengc heih naaic meih se daapc ga'lauh haic aqv. Naaiv hitv ninh yaac huv aqv, yaac aengx lai hopv aqv, naaic meih mv dungx daapc aqv oc, dorh mingh zoi guangc aqv nor. Dauh sieqv ndongc haaix sieqv mv dungx zoi guangc ninh nyei heih. Mv baac mv dorngx gux gorngv gauh camv haic, ninh yaac mv oix nzaeng mv dorngx gux nyei waac, ninh cingx daaih dorh ninh laengc heih daaih zoi guangc wuov huaav mingh, lomc ndau mingh. Mv dauh sieqv naaic se mingh taux gan mv dorngx gux yiem hnangv, mv baac ninh nyei hnyouv se yaac ngaengc haic nyei. Ninh oix haaix nyungc daaih mv dorngx gux ndau oix zuqc zoux taux duqv bun ninh. Zouv lai hnaangx daaih naaic ninh nyanc mv horpc ninh nyei hnyouv nor, ninh daaih mv nyanc aqv. Ninh oix nyanc haaix nyungc daaih heuc mv dorngx gux aengx zuqc mingh zouv siang. Zoux mv dorngx gux se haiz kouv nyei mv baac aeqv, ninh zuqv yaac mv maaih haaix dauh gu'nguaaz fun gu'nguaaz la'haaix, ninh mv maaih haaix dauh lamh kaux, ninh yaac daaih nor deix ngaih jienv goux longx dauh sieqv nyei. Dauh sieqv nauz haaix nyungc ninh lorz haaix nyungc bun. Dauh sieqv oix haaix nyungc ninh daaih zuqc lorz haaix nyungc bun aqv. Zoux gau maaih hnoi mv dorngx gux naaiv ninh dorh jienv dauh sieqv mingh wuov ndiev hei mingh maaiz lui-houx, maaiz heih la'haaix. Ginv duqv lui-houx maaiz duqv bun mv dauh sieqv nyei aqv. Aeqv, mingh lorz heih maaiz nor. Mingh taux naaic buatc maaih i laengc heih. Dorngx gux gorngv, Sieqv aac, meih longc jieqv mv laengc hnangv. Siqv mv laengc naaic se mbuo mv oix daapc, mbuo daapc mienh ndau se mbuo mv oix daapc oc. Mbuo daapc jieqv nyei mingh ninh gauh hnangv. Dauh sieqv ninh daaih ndongc haaix ninh oix longc siqv wuov laengc. Zoux gau aeqv, dauh sieqv ninh daaih gorngv, Nyungc gux aac, hnangv naaic meih maaiz jieqv mv laengc daaih bun yie, liuz aengx liemh siqv mv laengc maaiz bun yie zorpc jienv oc nor. Dauh gux mv duqv ninh maaiz jieqv mv laengc bun jienv. Aav lamh deix nzengc zinh aqv, mv baac daaih zuqc nyaux jienv mbu'zorng, liemh siqv wuov laengc wuov maaiz daaih bun jienv dauh sieqv. Dorh jienv nzuonx daaih se yiem ga'biauv naaic mv lauh camv, ndau laangz naaic ninh mbuo yaac maaih dauh mienh mv yiem, ninh mbuo zoux zei. Dauh gux cingx daaih heuc jienv dauh sieqv gan ninh mingh naaic janx-daic yinh nor. Dauh gux ninh jaa waac, jaa faaux jaa njiec nyei waac, heuc dauh sieqv cin-maanc dungx daapc hei siqv, jangx longx nyei. Mingh naaic janx-daic yinh se daapc hei jieqv hnangv oc nor. Mbuo daapc hei siqv se mv kuh mingh naaic janx-daic yinh. Gorngv hnangv naaic jaa waac ndongc haaix nyei camv. Dauh sieqv naaic aengx taux ziangh hoc mingh, mv dauh sieqv ninh zorqv hei siqv daapc jienv, ninh zorqv ninh nyei houx bungx aiv nyei daaih, zorqv houx zaux kuv naaic bungx aiv nyei daaih torngv jienv ninh nyei hei, dauh gux daaih mangc mv buatc. Daaih laaic mv dauh sieqv naaic daaih daapc hei jieqv hnangv nor. Mingh taux huaav janx-daic yinh naaic se yiem naaic zoux gau, nziaauc gau, yaac mv dauh sieqv mv jangx zuqc ninh hau ninh nyei houx faaux hlaang. Ov, daaih cuotv i jieqv hei siqv daaih naaic, ndongc haaix nyei nzueic nzatc siqv njiemv njiemv wuov. Yietc bang mienh yiem naaic daaih, haaix dauh zuqv yaac daaih nor daaih buatc nzoih nyei. Ov, mienh daaih nor deix njomc njomc nyei naaic gorngv, gorngv hlo gorngv faix yaac gorngv liuz. Gorngv nqemh mv dauh sieqv naaiv se mv hiuv leiz. Daaih naaic janx-daic yinh zuqv yaac mv daapc jienv naaic hei siqv daaih naaic. Ov, naaic gengh se biauv-ziouv mv oix yietc deix aqv. Ninh mbuo yaac naaic gorngv ndongc haaix nyei camv, mv dauh gux ninh haiz mienh gorngv ninh nyei sieqv hnangv naaic, ninh daaih haiz hnyouv mv benx yiem yietc deix nyei. Ndongc haaix nyei qiex jiez ninh daaih sieqv. Yaac noic mv duqv ninh mingh taux faatv nyei, ninh gorngv, Siqv aac, gux gorngv meih caux naaiv mv muangx, meih caux naaiv heuc ndongc naaic nyei ngaengc. Gux gorngv heuc jienv meih cin-maanc mv dungx daapc hei siqv, meih daapc hei jieqv hnangv. Meih fungc nor deix bingx jienv gux hnangv naaic zoux daaih naaiv hnangv naaic se gengh haiz mv benx cung nyei aqv. Gorngv baac o, liemh zeih norm ziangh hoc naaic se yiem jienv naaic yinh zaangc naaic maaih dauh hungh diex yaac ninh yaac jiex jauv taux naaic ninh bieqc naaic, ciepv buatc dauh sieqv daapc jienv laengz hei siqv naaic se gengh buatc dauh sieqv gengh nzueic haic, horc ninh nyei heuc haic aqv. Ninh cingx daaih daaih taux faatv nyei, ninh gorngv, Muoc aac, naaic muoc gengh fungc nor ziangh duqv nor nzueic, yaac daapc laengz hei hnangv nor deix nzueic, horc mv nyei heuc haic aqv. A'deix huaang naaiv muoc gan yie mingh oc, jauv yie bieqc wuov jiex hungh diex dinc naaic mingh tiux uv bun yie mangc nor. Dauh hungh diex ninh gorngv baac hnangv naaic, m'dauh sieqv yaac laengz jienv waac nyei. O, liuz laengz hei naaic ninh daaih dorh jienv m'dauh sieqv tiux uv aqv. Tiux uv daaih guinh guinh faaux guinh njiec naaic dauh hungh diex nyei ga'hlen naaic nor deix tiux uv mv haih dingh. Dauh sieqv ninh gorngv, Ih, naaiv zoux naaiv ndongc haaix mv haih dingh. Mv hiuv duqv daaih dungx laengz hei ganh tiux uv, dorh jienv m'dauh sieqv nyei zaux tiux. Guinh naaiv guinh wuov nyei zoux ndongc haaix nyei kuh mangc. Zoux gau yaac jiex jaang yiem naaic biauv ga'hlen naaic zoux hnangv, gunv zoux gunv gan jienv jauv mingh. Mingh gau se bieqc mbiaangc ndiev lomc ndongc haaix nyei go, bieqc mbiaangc ndiev buoqv biangh, buoqv ndo wuov nyei, haaix ndau maaih biangh lomc naaic daaih ndongc haaix nyei go, ninh zuqc yiem daaih nor deix gan jienv naaic jauv mingh aqv. Yietc binc mingh yietc binc daaih nor deix tiux jienv uv guinh guinh jienv mingh hnangv. Zoux gau m'dauh sieqv taux ndiev lomc naaic ninh yaac da'maanc da'maanc tutv, da'maanc hienx ninh nyei zaux cuotv daaih, cingx daaih zoux tutv ndutv mv deix i jieqv hei mingh aqv. Ninh nyei zaux m'daaih mun haic aqv. Njang njiec ndau nyanc ninh nzauz duqv diuh biaav daaih mbiaauc jienv. Mv baac m'deix i jieqv hei naaic daaih tiux uv jienv mingh daaih guinh guinh wuov tiux jienv uv gan naaic jauv mingh hnangv mv haih dingh. Liuz m'dauh sieqv ninh cingx daaih hnamv nzuonx daaih, Ih, gengh haiz ndo wuov nyei mv nzunc siangx hiuv duqv aqv. Ninh mv hitv se ninh muangx gorngv aqv. Ninh mv zeiz gorngv se hnangv ndaangc wuov nor hnyouv ngaengc, hnyouv ngaengc mv muangx ninh nyei a'gux gorngv naaic se ih zanc naaic ndo wuov nyei zoux kaiv deix dien cuotv domh sic nyei. Ninh cingx daaih nyiemv jienv gan jauv nzuonx, nzuonx taux biauv buangh zuqc m'gux naaic, m'dauh gux daaih yiem ndau gaengh ka'ndau naaic zuov jienv ninh nyei, dauh gux nzauh haic. Ninh bieqc biauv daaih ninh cingx daaih qam jienv dauh gux nyiemv, Gux aac, mv nzunc siangx naaiv yie laengz aqv. Yie se muangx gorngv aqv. Yie mv daux a'gux aqv. Yie mv zoux bun a'gux nzauh aqv. Yie mv siangx naaiv yie se hiuv duqv leiz mingh aqv gux aac nor. Gorngv liuz aeqv, yiem naaic nzunc siangx daaih ninh se nor daaih benx sieqv nyei loh, benx dauh sieqv ndongc haaix nyei muangx gorngv ndongc haaix nyei jienh. Ndorm muonz naaic ninh daaih ganh zouv lai-hnaangx bun ninh nyei gux nyanc. Ndorm muonz nyei biauv zong nyei gong naaic fioux biauv, nzox lui-houx, zuangx lai, uix jai uix dungz naaic m'daaih ninh ganh zoux aqv. Lungh ndorm yietc jiex sin nor nziouv daaih zoux gong goux biauv zouv lai-hnaangx bun ninh a'gux nyanc. Yiem naaic deix daaih se gengh benx yietc dauh sieqv jienh, benx yietc dauh sieqv muangx gorngv. Dauh a'gux haiz hnangv naaic ninh gengh se haiz longx hnyouv haic aqv. Mv zuqc nzauh aqv, gengh haiz kuh yiem haic, haiz njien-youh baengh orn haic aqv. Mv hnangv ndaangc wuov, ndaangc wuov haaix zanc zuqc youc zuqc zouv uix mv dauh sieqv. Ndongc haaix nyei aqc duqv deix gan ninh nyei hnyouv. Mv zuqc siangx se duqv dauh sieqv jienh sieqv muangx gorngv maah, se a'heiv haic, kuh yiem haic. Zoux gau naaic maaih hnoi zuqc haiz maaih dauh mienh daaih ndau heuc koi gaengh. Dauh sieqv ninh cuotv mingh koi gaengh aeqv, mangc buatc, o, dongh ndaangc wuov dauh hungh diex wuov, gorngv oix mv dauh sieqv haic wuov. Koi m'dauh gaengh naaic hungh diex bieqc biauv daaih, hungh diex gorngv, Weiv, muoc aac, yie lorz duqv ziex hnoi aqv, lorz mv buatc meih. Ih hnoi yie lorz duqv buatc meih nyei gengh haiz longx hnyouv haic aqv loh. Muoc aac, naaiv se gengh buatc meih nzueic haic nyei. Meih oix zuqc gan yie bieqc wuov jiex hungh diex dinc wuov mingh tiux uv bun yie mangc. Nor gorngv liuz aeqv, cingx daaih mv dauh sieqv tov mv dauh gux bun ninh gan jienv hungh diex bieqc wuov jiex hungh diex dinc wuov mingh tiux uv bun hungh diex mangc. Bieqc naaic mingh se yiem naaic tiux uv duqv camv hnoi nyei, hungh diex gengh se haiz horpc eix hnyouv haic aqv. Hungh diex youc lunh duqv lui-houx nor deix nzueic bun jienv dauh sieqv zuqv jienv, bun jiem bun nyaanh haaix nyungc daaih, zoux jiem daaih bun dauh sieqv ndiux haaix nyungc youc bun nzoih. Yiem naaic daaih mv dauh hungh diex ninh cingx daaih mbenc diuv daaih hopv, longc jienv mv dauh sieqv zoux jienv ninh nyei auv, zoux jienv naaic hungh maac. Ninh bun hungh baeng daaih dorh wuov dauh gux bieqc naaic jiex hungh diex nyei dorngx naaic daaih jauv jienv la'buo yiem jienv naaic, juangc jienv dorngx yiem, goux mv dauh gux ndongc haaix nyei longx oc. Dauh hungh diex se longc jienv mv dauh sieqv la'buo daaih, mv lauh camv maaih youc aengx yungz duqv gu'nguaaz faix daaih dorh jienv. La'buo se daaih njien-youh baengh orn nyei gunv jienv naaic deic-bung zaangc, mienh maanh zuqc youc duqv kuh yiem jienv daaih hnangv. Mv diuh gouv naaiv youc aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo mienh muoz zatv daaih mbu'ndoqv an jienv bun yie mbuo oc, fai se youc mborqv deix nzaangc an jienv bun yie mbuo hiuv duqv. Laengz zingh camv oc. Dauh dauh yiem longx baengh orn.